अरे मैं ना लड़ी हो भाई, मैं ना लड़ी, सैया निकल गए, मैं ना लड़ी, मैं ना लड़ी हो भाई, मैं ना लड़ी, सैया निकल गए, मैं ना लड़ी। आज कसो लड़ेगी तू? आज तो थारे थारो काम बालो लागी रे। आज तो तू मीठी मीठी चाय पिवाड़ेगी। आज थारे वहाँ टुकड़ी बोवाड़नी है नी, टुकड़ी। दो सुन, हमारे तो है नी, हर जगह छले, हर जगह ठगे हमारे तो। आज तो असी मीठी मीठी बोली मारी देवी करकसा के वो अपनो बड़ा खेत ना बोइन तम जल्दी आई जाओ जो। तो मैंने क्यो कि जल्दी कई काम है, तो के यहाँ ये टुकड़ी बोनी है, टुकड़ी। ये घर कने नी, हमारा पुराना बाप दादा ना ने टुकड़ी ना राखी ली थी, छोटी छोटी टुकड़ी ना, अन के ये टुकड़ी ना में यहाँ की जगह चरी हरी बोई लांगा। अब चरी तो कई का बोवन, अब उकमें हमारा ट्रैक्टर लेन बुलई लिया, अन किलो क मूंग, किलो क लाल तुअर, किलो क मक्का, अन आधा किलो मूंगफली का दाना, अन दांत काटती जान के, "ये सही साठ बोजो।" अब उन्हें सीडिल में इतनी बड़ी में एक एक किलो कसे बोवन, कसे रावटा दाव का। अन उन्याड़ी उनको केणो नी मानो तो सांझे रोटा की आफत। रोटा कहाँ खाओ फिर? तो बोणू भी पड़े। जैसे तैसे, जैसे तैसे उनी सीडिल पे उबिन झाक झीक परसीना में आई करोन, मी करोन, आई करोन, मी करोन। अब अपने मालूम, अपने यार कि नी यार, थोड़ो सो कई खाली नी रही जाए। अने भी तो माँ मजा में गाना गावा कि मैं ना लड़ी हो भाई, मैं ना लड़ी, सैया निकल गए, मैं ना लड़ी। जिन दिन अपना सासरन उनका पियर ले जाना रही नी, उन दिन तो असी मीठी बोले, असी मीठी बोले न तम कई की दो, तो भी तमारी बात पे ध्यान नी देन, दांत काट दे। अन जिन दिन अपना कई काम होए, अन उन दिन तम जरा सी खिल बजे न देखी लो, खिल बजे न देखी लो तम, फिर मजा आए। तो असो है कि काम बालो लागे दादा, मनक बालो नी है। अन हमारे किसान ना का तो बाप दादा ज आशीर्वाद दे गया कि जुग जुग जीवता रहीजो, अन गोदड़ा सीवता रहीजो। और हूँ इंदर पटेल, मारो तो आप सबसे खाली एक छोटो सो निवेदन है कि यूट्यूब पे अपनो चैनल इंदर पटेल के वीडियो देखो, अन अपना काम धंधा करता रहो, अन लो आनंद, अन चलने दो ठाट से। जब आशीर्वाद ही वो है कि जुग जुग जीवता रहीजो, अन गोदड़ा सीवता रहीजो तो चलने दो मामलो। 4 दिन बाद फिर पंप की कथा चालू होने वाली है, दवा उड़ानी है हमारे। अन तमारे मालूम, इना पंप को बड़ो रोलो है। पंप की कहानी अब अगला वीडियो में जरूर बताऊंगा, पर सब किसान भाई ना से छोटो सो ये सो अनुरोध है, ये दो एक मैसेज ना समझी लो तम छोटा छोटा, कि अपने दवा सबके अच्छी देखी भालीन कंपनी की लानी है, अन मौसम के देखीन दवा उड़ानी है, अन उ चिपको चिपकी मिलई देना है, क्योंकि पानी को भरोसो नी, कदे ही जान, कदे अपनी महंगा मोल की दवा जो है कि धोई दे। अन एक दुकान वाला को यो भी मैसेज है कि यार, ये किसान भाई ना दवा ले जाए उड़ान, इसमें सब में तो घणा मजा आवे यार, पर एक एक आदमी 20-20 बार पूछे यार कि नाप कितनी लेनी है, कितनी उड़ानी है, कितनी जगह में, कितना पंप में, हमारो कान काना कर दे यार, उन्हें दुकान वाला ने क्यो। बाकी तो सब बढ़िया है, तो थोड़ो एक दो बार में समझी लिया करो। तू भी समझी लिया कर यार दादा, अब हमारे समझ नहीं पड़े, हमारो तो जन्म जिंदगी को रोलो है। अगर एक बार दवा नवी नकली लेवा या कम ज्यादा डोज उड़ेदान फसल का नुकसान हुई जाए, तो हमारो तो बरस बिगड़े नहीं यार। हमारे कन तो यो हाथ में लेने के एक ही साधन है, अन तमारे तो कहीं है, ठीक है, मामलो जो भी है, तो ये बात ना है। अन चलने दो, यूट्यूब पे अपनो चैनल देखी ही रहे तम सब, तमारे सबके इंदर पटेल को बहुत साधुवाद, और म्हारा वीडियो अच्छा लगे तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लो ने दूसरा मित्र उनके भी भेज दो। अन मैं ना लड़ी हो भाई, मैं ना लड़ी, सैया निकल गयो, मैं ना लड़ी। अच्छा बताओ तम, सैया कहीं नहीं बोलियो तो लड़ाई नहीं हुई है, नहीं तो कि वो अगर कहीं कान हले दे तो फिर मामलो दूसरो हो जाए। सबका एक बार पुनः इंदर पटेल को जय हिंद, जय